Bwebwenato eo elukkuun aorōk tata ippa ilo iien eo iar jerbal ilo Mājro ej iien eo iar pād ilo Laura. Iar katak ippān Elder Tibin, im juon ri-Mājro. Ilo iien eo iar kajjitōk ippān, kwōjeḷā ke Joseph Smith ekar juon ri-kanaan? Im ej ba, ijaje. Im iar ba ñan e, kwōjeḷā ke Book of Mormon ej ṃool? Im ej ba, ak ij tōmak ak ij jab jeḷā. Im ilo iien eo iar ba ñan e, kōjwōj aolep, jenaaj jar im kajjitōk ippān Anij eḷaññe Kabuñ eo an Jesus Christ im armej ro rekwōjarjar ilo raan kein āliktata ej ṃool. Ak ekar ba ñan ña, ij jab jeḷā in jar. Ak men eo elukkuun aorōk bwe ña im Elder Tibin en katak ñan e wāween in jar. Kōmro ear katak ñan e wāween in jar. Innem jaar jar im kajjitōk ippān Anij. Ṃoktata, Elder Tibin ear jar. Innem ña iar jar. Ālikin ña, ri-Mājro eo ear jar. Ilo iien eo ri-Mājro eo ear jar, eñjake eo elukkuun oktak jān aolepān eñjake ko ilo iien ko iar pād ilo Mājro, jān aolepān eñjake ko. Jetōb Kwōjarjar ekar lukkuun kajoor otem kajoor. Im ear kwaḷọk ñan ña im Elder Tibin im ri-Mājro eo bwe Kabuñ eo an Jesus Christ ej ṃool, bwe Joseph Smith ekar loe Anij im Jesus Christ. Men eo elukkuun aorōk ippa, bwe eḷaññe jej aikuj jeḷā juon men, jemaroñ kajjitōk ippān Anij. Ak ej jeḷā. Ak jej aikuj jar kake.